1 โครินธ์บทตี้ 9 ข้าเจ้าบ่ได้เป๋นอัครสาวกกา ข้าเจ้าบ่ได้มีเสรีภาพกา ข้าเจ้าบ่ได้หันพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป๋นเจ้าของเฮากา ต้านตังหลายบ่ได้เป๋นผลงานของข้าเจ้า ในองค์พระผู้เป๋นเจ้ากา ถ้าข้าเจ้าบ่ได้เป๋นอัครสาวกในสายต๋าของคนอื่น ข้าเจ้าก็ยังเป๋นอัครสาวกในสายต๋าของต้านอย่างบ่ต้องสงสัย ย้อนว่าหมู่ต้านคือต๋ำแหน่งอัครสาวกของข้าเจ้าในองค์พระผู้เป๋นเจ้า ถ้าผู้ใดสอบสวนข้าเจ้า ข้าเจ้าก็จะบอกว่า เฮาบ่มีสิทธิ์ตี้จะกิ๋นและดื่มกา เฮาบ่มีสิทธิ์ตี้จะปาปี้น้องซึ่งเป๋นภรรยาไปไหนๆ ตวยกั๋น เหมือนอย่างอัครสาวกอื่นๆ และบรรดาน้องจายขององค์พระผู้เป๋นเจ้า และเคฟาสกา เฉพาะข้าเจ้าและบารนาบัสเต้าอั้นกา ตี้บ่มีสิทธิ์จะเลิกเยียะก๋านหาเลี้ยงจีพ ใผพ่องตี้เป๋นทหารไปในก๋านศึกสงคราม และต้องกิ๋นเสบียงของตั๋วเก่า หรือใผพ่องตี้เยียะสวนปูกต้นองุ่น และบ่ได้กิ๋นผลองุ่นในสวนนั้น หรือใผพ่องตี้เลี้ยงสัตว์ และบ่ได้กิ๋นน้ำนมของฝูงสัตว์นั้น ข้าเจ้ากล่าวจาอี้ต๋ามอย่างมนุษย์กา พระราชบัญญัติบ่ได้กล่าวจาอั้นเหมือนกั๋นกา ย้อนว่าในพระราชบัญญัติของโมเสสเขียนไว้ว่า บ่ดีเอาซ้าครอบปากงัว เมื่อมันก่ำลังนวดเข้าอยู่ พระเจ้าทรงเป๋นห่วงงัวกา หรือพระองค์ได้ตรัสเปื้อประโยชน์ของเฮาตังหลาย แต๊จริงกำนั้นต้านเขียนไว้เปื้อประโยชน์ของเฮาตังหลาย หื้อคนตี้ไถนาไถด้วยความหวังใจ๋ และหื้อคนตี้นวดเข้านวดด้วยความหวังใจ๋ว่าจะได้ประโยชน์ต๋ามตี้เขาหวัง ถ้าเฮาได้หว่านของสำหรับจิตวิญญาณหื้อแก่ต้าน แล้วจะนักไปกา ตี้เฮาจะเกี่ยวของสำหรับเนื้อหนังของต้าน ถ้าคนอื่นมีสิทธิ์ตี้จะได้ประโยชน์จากต้าน เฮาบ่มีสิทธิ์ตี้จะได้ฮับยิ่งกว่าเขาแหมกา เถิงจาอั้นเฮาก็บ่มีสิทธิ์นี้เลย แต่ยอมทนทุกข์สารพัด เปื้อเฮาจะบ่เป๋นอุปสรรคขัดขวางข่าวประเสริฐของพระคริสต์ ต้านบ่ฮู้กา ว่าคนตี้ปรนนิบัติเรื่องสิ่งบริสุทธิ์ก็กิ๋นอาหารของพระวิหาร และคนปรนนิบัติตี้แท่นบูชา ก็ฮับส่วนแบ่งจากแท่นบูชานั้น ทำนองเดียวกั๋น องค์พระผู้เป๋นเจ้าได้ทรงบัญชาไว้ว่า คนตี้ประกาศข่าวประเสริฐควรได้ฮับก๋านเลี้ยงจีพด้วยข่าวประเสริฐนั้น แต่ข้าเจ้าบ่ได้ใจ๊สิทธิ์เหล่านั้นเลย ตี้ข้าเจ้า เขียนเรื่องนี้ ก็บ่ใจ้เปื้อหื้อเขากระทำจาอั้นแก่ข้าเจ้า ย้อนว่าข้าเจ้ายอมต๋ายเหียดีกว่าตี้จะหื้อคนใดมาทำลายเกียรติอันนี้ของข้าเจ้า ย้อนว่าเถิงแม้ว่าข้าเจ้าประกาศข่าวประเสริฐนั้น ข้าเจ้า บ่มีเหตุผลตี้จะอวดได้ ย้อนว่าจ๋ำเป๋นตี้ข้าเจ้าจะต้องประกาศ ถ้าข้าเจ้าบ่ประกาศข่าวประเสริฐ วิบัติจะเกิดแก่ข้าเจ้า ย้อนว่าถ้าข้าเจ้าประกาศอย่างเต๋มใจ๋ ข้าเจ้าก็จะได้บำเหน็จ แต่ถ้า ก๋านเยียะก๋านประกาศนั้นโดยฝืนใจ๋ ก็ยังเป๋นก๋านตี้ทรงมอบหน้าตี้ประกาศข่าวประเสริฐไว้หื้อข้าเจ้าเยียะ แล้วอะหยังเล่าจะเป๋นบำเหน็จของข้าเจ้า คือเมื่อข้าเจ้าประกาศข่าวประเสริฐ ข้าเจ้าได้ประกาศข่าวประเสริฐของพระคริสต์ โดยบ่คิดค่าจ้าง เปื้อจะบ่ได้ใจ๊สิทธิ์ในข่าวประเสริฐนั้นอย่างเต๋มตี้ ย้อนว่าเถิงแม้ว่าข้าเจ้าบ่ได้อยู่ในบังคับของคนใด ข้าเจ้าก็ยังยอมตั๋วเป๋นทาสของคนทั้งปวง เปื้อจะได้ชนะใจ๋คนนักยิ่งขึ้น ต่อหมู่ยิว ข้าเจ้าก็เยียะตั๋วเหมือนคนยิว เปื้อจะได้หมู่ยิว ต่อหมู่ตี้อยู่ใต้พระราชบัญญัติ ข้าเจ้าก็เป๋นเหมือนคนอยู่ใต้พระราชบัญญัติ เปื้อจะได้คนตี้อยู่ใต้พระราชบัญญัตินั้น ต่อคนตี้อยู่นอกพระราชบัญญัติ ข้าเจ้าก็เยียะตั๋วเหมือนคนนอกพระราชบัญญัติ เพื่อจะได้คนตี้อยู่นอกพระราชบัญญัตินั้น แต่ข้าเจ้าบ่ได้อยู่นอกพระราชบัญญัติของพระเจ้า แต่อยู่ใต้พระราชบัญญัติแห่งพระคริสต์ ต่อคนอ่อนแอ ข้าเจ้าก็เยียะตั๋วเหมือนคนอ่อนแอ เพื่อจะได้คนอ่อนแอ ข้าเจ้ายอมเป๋นคนกู้อย่างต่อคนทั้งปวง เปื้อจะได้จ้วยหื้อเขารอดได้พ่องโดยทุกวิถีตาง ข้าเจ้าเยียะจาอี้ย้อนเห็นแก่ข่าวประเสริฐ เปื้อข้าเจ้าจะได้มีส่วนกับต้านในข่าวประเสริฐนั้น ต้านบ่ฮู้กา ว่าคนเหล่านั้น ตี้ล่นแข่งกั๋น ก็ล่นตวยกั๋นกู้คน แต่คนตี้ได้ฮับรางวัลมีคนเดียว เหตุจาอั้น จงล่นเปื้อชิงรางวัลนั้นหื้อได้ ฝ่ายนักกีฬากู้คนก็เคร่งครัดในระเบียบกู้อย่าง แล้วเขาเยียะจาอั้นเพื่อจะได้มงกุฎใบไม้ ซึ่งร่วงโรยได้ แต่เฮาจะเยียะเพื่อจะได้มงกุฎตี้บ่มีวันร่วงโรย ดังนั้น ส่วนข้าเจ้าล่นแข่งอย่างนี้โดยมีเป้าหมาย ข้าเจ้าได้ต่อสู้จาอี้ บ่ใจ้อย่างนักมวยตี้ชกลม แต่ข้าเจ้าระงับความปรารถนาฝ่ายเนื้อหนังหื้ออยู่ใต้บังคับ ย้อนว่าเกรงว่าโดยตางใดตางนึ่ง เมื่อข้าเจ้าได้ประกาศแก่คนอื่นแล้ว ตั๋วข้าเจ้าเองจะเป๋นคนตี้ใจ๊ก๋านบ่ได้